Kkuh kơ ayŏng adei găp djuê. Si ngă mdei leh drei bi tăng kơ dŏ čiăng lŏ mă djuê êkei anăn. Kyuadah drei lač, mă djuê mniê mluk. Kâo hmư̆ klei anei dơ̆ng msui leh, mâo leh mơh 10 thŭn. Wăt phung pô mtô đa đa ăt lač klei anei msĕ mơh. Ƀiădah klei mluk anăn ñu mâo tuôm hŏ dŏ klei mă djuê amĭ ôh. Kăn ñu srăng knhâo tơdah mă djuê ama, tơdah drei jing leh mnuih mluk. Snăn kâo mĭn kâo čiăng mblang kơ drei săng kơ klei anăn. Ƀiădah lĕ kâo amâo mâo mblang ôh. Leh anăn kăn thâo lŏ wăn leh mơh boh klă gơ̆. Tơl kâo ƀuh Facebook ayŏng Y Thiêng Niê ñu lŏ lač ăt lŏ čiăng mlih kơ klei mă djuê anăn mơh. Snăn hlăm kâo msĕ si ñu mâo klei čiăng lač hĕ yơh. Ƀiădah kâo kăn lač lei, knŏng kâo lač snei. Êdei drei mă djuê mniê leh anăn hluê mniê diih jhŏng lač mluk. Ƀiădah kâo ka wăn mblang kơ diih klei anăn ôh. Kčŏ, kčŏ, kčŏ. Guôn snăn êjai diih. Leh anăn tơl sa hruê kâo ƀuh Facebook ayŏng Y Ñen Niê Kpơr msĕ si lŏ mgăl êmuh. Y Liken ñu lač, jing kyuadah Y Liken lač, drei mă djuê amĭ anăn mluk leh anăn soh hŏng hdră bhiăn Aê Diê. Tinăn ayŏng Y Ñen ñu mâo klei mgăl. Ƀiădah kâo ƀuh jih klei ñu mgăl anăn ăt sa klei djŏ, tui si klei mĭn kâo. Ƀiădah hlăm tơtluôn anăn ăt mâo lu klei Facebook ayŏng adei mkăn ăt lŏ bi mgăl kơ bruă anăn mơh. Si ngă lĕ đa tŭ ư, đa amâo tŭ ư ôh, dŏ klei mă djuê êkei anăn. Jing čiăng lač hĕ kâo hlŏng ngăn hĕ mơh gơ̆ kơ jih dua nah anăn. Snăn kâo lŏ mâo klei mđăng msĕ mơh, leh anăn kâo blŭ msĕ hŏ klei ktang đŏk mơh. Jih klei anăn kâo ăt akâo klei pap kơ ayŏng adei. Kyuadah ya ngă, jing klei ktang đŏk kơ mjăk ôh ayŏng adei ôh. Ƀiădah jih klei anăn ăt kâo bi mni kơ jih jang phung drei mâo leh klei bi tăng. Kyuadah mơ̆ng klei bi tăng anăn yơh drei lŏ ksiêm. Leh anăn drei dlăng, ti dŏ djŏ. Ti dŏ năng lui lĕ drei lui. Ti dŏ năng djă lĕ drei djă. Msĕ snăn. Leh anăn ti dŏ năng duah drei lŏ tui duah ayŏng adei ah. Leh anăn tơdah lŏ ksiêm wĭt kơ klei ayŏng Y Thiêng Niê ñu blŭ. Kăn lĕ ñu soh kluôm dhuôm. Hlăm anăn ăt mâo mơh dŏ djŏ. Tơdah msĕ ñu lač, mniê ngă akŏ amâo mâo klei dưi. Ñu ti kơh tơdah mniê ngă akŏ amâo mâo klei dưi ôh. Ƀiădah bi dŏ klei drei čiăng lŏ mlih klei mă djuê anăn. Jing lui ah mă djuê mniê mă djuê êkei lĕ. Dŏ anăn lĕ drei amâo mâo mlih ôh ayŏng adei ah. Snăn tinei kâo čiăng bi mni kơ dŏ ayŏng adei drei mâo klei bi tăng leh hŏ. Tal êlâo hĭn kâo bi mni kơ ayŏng Y Ñen Niê Kpơr. Tal dua bi mni kơ amai H'Suen Knul. Tal tlâo bi mni kơ ayŏng Yang Bolero. Tal pă kâo bi mni kơ Hlŭn Niê. Hlŭn Niê mtă brei drei kriăng hlăm klei mă bruă phung êkei drei êlâo kơ čiăng dôk mô̆. Dŏ anăn djŏ leh. Kâo amâo ar mblang lu ôh. Kyuadah ñu luč lu mông đei. Tal êma bi mni kơ knai MC Lêwi Ƀuôn Krông. Klei knai blŭ tal êlâo lĕ jăk leh kâo hmư̆ djŏ leh. Ƀiădah tal dua lĕ, kâo amâo đei lŏ ư ôh. Si ngă kâo amâo ư. Knai lač, mă djuê êkei dih kơ gơ̆ djŏ ƀiădah. Dŏ anăn kâo amâo jăk lŏ ư. Leh anăn lĕ knai lač tơdah čiăng mlih lĕ brei drei pô bi hmô êlâo ngă. Tơdah čiăng mlih brư̆ brư̆. Đăm ôh drei ruăt blŭ đei msĕ snăn. Ƀiădah tơdah lŏ ksiêm dŏ knai lač, mă djuê êkei djŏ. Tơdah mkă gei di mơh găp djuê ah. Ƀiădah kâo lač snei, mă djuê mniê lĕ amâo soh ôh. Mă djuê êkei kăn soh lei. Mă djuê mniê ñu djŏ leh. Tơdah lŏ mă djuê êkei ñu djŏ hĭn mơh. Ƀiădah amâo djŏ ôh, kyua djŏ hĭn mơh, drei hlŏng mlih yơh leh drei ngă mă djuê êkei dŏ anăn gơ̆. Amâo mâo klei mlih ôh mơh yơh. Tal năm, bi mni kơ ayŏng Y Tan Ƀuôn Yă, ăt kăn ư kơ klei dŏ mlih anei lei. Tal kjuh, bi mni kơ ayŏng Khenia, kyuadah amâo tŭ ư ôh kơ klei dŏ lŏ mlih klei mă djuê. Tal sa păn, bi mni kơ amai Đêra Êban, kyuadah mâo êkei lač, mne sĭt dôk mô̆ lĕ, brei rông ung, rông anak. Snăn amai amâo tŭ ư ôh dŏ anăn. Kyuadah ya ngă, hŏng amai lĕ, êkei jing pô anôk amai dơh knang. Čiăng lač mne dơh knang lĕ kơ êkei. Anăn kâo ƀuh klei amai wĭt lač lĕ djŏ. Kyuadah êkei jing phŭn ayŏng adei hŏ. Snăn yơh. Tơdah lŏ brei mne gơ̆ lŏ wĭt rông drei dŏ anăn Êđê lač klăk jơ̆ng bê, klei jơ̆ng ôn, phŭn jing êdŭk, êdŭk jing phŭn leh anăn. Dua păn, kâo bi mni kơ amai H'Gut Êban. Kyuadah ya ngă, amâo djŏ amai dŏng êkei ôh, ƀiădah amai lĕ ñu thâo ƀuh klei knap êkei, klei dleh êkei, tĭng kơ mô̆ anak, tăp năng mô̆, mô̆ amâo săng brei ôh kơ êkei. Ƀiădah amai anăn ñu hmao ƀuh klei anăn. Snăn kâo bi mni kơ amai. 10, kâo bi mni kơ ayŏng Kan Krô Ayŭn. Ayŏng lač tơdah drei čiăng bi mlih djuê lĕ, drei dôk kơ djuê drei pô, tlaih lŏ mâo klei bi tăng, msĕ snăn. Snăn bi êlâo dih ayŏng lač snei. Êlâo kơ čiăng dôk mô̆, brei drei dlăng ti anôk mâo djah kaphê. Snăn lu phung drei ăl, ƀiădah drei amâo thâo ƀuh ôh. Čiăng lač hĕ klei ayŏng thâo ƀuh anăn. Ayŏng lač snăn, amâo djŏ brei drei ngă snăn mtam ôh. Ƀiădah msĕ si blŭ bi hlăk dŏ phung drei dlăng kơ ngăn anăn gơ̆ găp djuê. Kâo čiăng lač jing ayŏng blŭ hŏng klei thâo ƀuh, ƀiădah drei amâo thâo ƀuh, anăn drei ăl, msĕ snăn. 11, kâo bi mni kơ amai Hari Ƀuôn Yă, Ƀuôn Yă. Kyuadah mâo đa đa drei lač, mne jing khua kơ êkei hlăm gŏ sang. Anăn jing tui si Yuăn lač kơ anăn. Anăn amai, dŏ Hari Ƀuôn Yă, Ƀuôn Yă anei lač. Klei anăn jing Yuăn lač, ƀiădah kâo ƀuh lĕ, Êđê drei lĕ, ăt êkei mơh jing phŭn kơ gŏ sang, msĕ ñu lač trụ cột gia đình. Anăn jing klei amai wĭt lač djŏ leh, kyuadah kâo tuôm lač ăt msĕ snăn mơh. Kâo kăn ư leh mơh dŏ Yuăn lač Êđê drei jing hĕ mne khua kơ êkei găp djuê hŏ. 12, čiăng bi mni kơ ayŏng Y Thiêng Niê. Kyuadah mơ̆ng ayŏng bi truh klei drei bi tăng, msĕ snăn. Ƀiădah đăm ôh, kyua drei amâo tŭ ư klei ayŏng anăn jing drei hlŏng bi mŭt kơ gơ̆ hŏ. Drei ăt hdĭp msĕ aguah tlam. Knŏng klei blŭ anăn amâo tơl êka drei ôh, msĕ snăn ayŏng adei ah. Tơdah drei amâo tŭ ư jing hơăi, msĕ snăn. Kyuadah msĕ si kâo lač kâo msĕ mơh, kâo kăn tŭ ư leh mơh dŏ klei ayŏng lač. Ƀiădah kâo ƀuh hlăm anăn ăt mâo mơh dŏ klei djŏ, msĕ snăn. Jing kâo mơar mblang ôh hŏ, dlông đei nao tŭm anăn lač jăk kơ ayŏng Y Thiêng Niê. 13, bi mni kơ Facebook MC Khương. Tinei knai ghă, dŏ phung mne ruăt blŭ đei kơ dŏ klei arăng đăng hlăm Facebook, tăp năng drei dlăng kơ anei kơ hmư̆ dah đŭt ruăt blŭ. Klei anăn jing ăt atăt klei soh. Snăn lač jăk kơ knai. 14, kâo bi mni kơ Facebook Y Mao Ƀuôn Yă. Klei ñu mblang tal êlâo ăt mâo dŏ kâo mâo ư ôh. Ƀiădah kâo kăn ăt tăng leh mơh. Leh anăn tơdah kâo lŏ ksiêm wĭt, kâo ƀuh jing ăt djŏ klei Y Mao blŭ, msĕ snăn. Snăn kâo mĭn tơdah drei ruăt ăl, ruăt tăng, drei amâo mâo ƀuh ôh klei djŏ. Knŏng tơdah drei lŏ ktư̆ hdui ai drei, tơdah drei mâo ư, drei dôk kriêp jăk hĭn. Tinăn klei mĭn drei ñu lŏ mdih ayŏng adei ah. Snăn kâo ƀuh klei Y Mao Ƀuôn Yă ñu blŭ jing djŏ leh. Kâo ăt tŭ ư. Kyuadah ñu amâo dôk sa nah ôh, ƀiădah ñu mblang si klei jing djŏ, msĕ snăn. Snăn ăt lač jăk kơ Y Mao Ƀuôn Yă. Bi knhal tuč lĕ, sa blư̆ dơ̆ng kâo čiăng bi mni kơ jih jang phung drei mâo leh klei bi tăng mgăl anăn. Snăn đăm drei lŏ rŭng răng kơ klei anăn ôh. Kyuadah msĕ si kâo lač anăn, klei anăn lĕ drei amâo lŏ bi mlih ôh, msĕ snăn mơh ăt drei mă djuê amĭ. Kyuadah ya ngă, drei mpŭ kơ mniê. Leh anăn tơdah ih mĭn čiăng kơ djŏ êdi lĕ, tơdah tui si klei djŏ hŏ, hdĭp lĕ mă djuê êkei, ƀiădah lĕ hluê mniê, msĕ snăn. Anăn jing mkă hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ ih anăn. Kyuadah ya ngă, kyuadah ñu yap djuê mnuih hlăm hdruôm hră lĕ ñu yap tĭng kơ êkei, ƀiădah ăt ñu lač mơh. Kyuanăn ñu lač êkei lui amĭ ama ñu leh anăn hluê mô̆. Jing drei mkă snăn găp djuê ah. Snăn ară anei hĭn brei drei dôk êđăp ênang. Đăm mĭn ôh, kyua mă djuê mniê drei mluk. Ƀiădah kâo ăt čhŏng lač mơh, mâo lu phung mniê ñu amâo mâo mpŭ ôh kơ êkei. Msĕ si ñu gao kŏ, dŏ anăn gơ̆ amâo djŏ, msĕ snăn. Bi êkei drei mpŭ leh, drei mă djuê mniê. Leh anăn drei ăt dôk mă nao djuê mniê msĕ mơh ayŏng adei hŏ. Leh anăn đăm drei duah tui ôh kơ arăng mkăn, tơdah ƀuh arăng mă djuê êkei drei mă djuê êkei mơh. Tơdah drei ksiêm nik drei thâo ƀuh ya klei ñu jing djŏ msĕ snăn. Đăm brei ôh êkei knŏng mĭn mă klei tŭ dưn kơ ñu pô, leh anăn mniê mĭn mă klei tŭ dưn knŏng kơ ñu pô. Ƀiădah mniê khăp kơ êkei, êkei khăp kơ mniê, leh anăn jih drei êkei hŏng mniê brei mâo klei bi khăp mbĭt, bi grăng mbĭt. Snăn klei gơ̆ djŏ. Snăn kâo lŏ mtă sa blư̆ dơ̆ng, jih dŏ klei drei bi tăng mdih mruê anăn, đăm drei hlŏng bi ăl hĕ ôh hŏ. Tơdah arăng pia đăm ăl tơl yang hruê leh ôh, msĕ snăn găp djuê ah. Ƀiădah brei drei lŏ hdĭp msĕ aguah tlam mơh, msĕ snăn. Klei anei gơ̆ amâo mâo anei dih ôh. Boh klă kơ drei bi tăng knŏng drei čiăng mgang klei djŏ đuč, anăn jing sa klei jăk. Gơ̆ jih dua duah klei djŏ ơi, ƀiădah si klei jing djŏ lĕ, brei drei hdĭp tui si drei jing leh ară anei yơh gơ̆ msĕ snăn. Drei amâo lŏ mlih ôh klei dŏ mă djuê, ƀiădah brei drei mlih klei jing drei aguah tlam, klei hdĭp drei dŏ amâo thâo mpŭ kơ pô riêng gah anăn. Amâodah klei mĭn kơ drei pô jing thâo anăn. Sa čô mnuih thâo luă gŭ, ñu mâo klei thâo khăp hĭn kơ pô mkăn. Leh anăn ñu thâo kral klei djŏ hĭn. Knhal tuč mnuih thâo luă gŭ mâo klei dưi ayŏng adei ah. Dah anăn hlăm klei bi tăng anei hlei jing djŏ? Ƀiădah kâo ƀuh tĭng dŏ phung čiăng lŏ mlih klei mă djuê ăt djŏ kơ digơ̆ mơh. Bi drei dŏ amâo mâo mlih ăt djŏ kơ drei mơh. Leh anăn klei djŏ hĭn êdi lĕ, drei amâo lŏ mlih ôh, msĕ snăn hŏ. Snăn lač jăk kơ jih jang, kkuh.